tā hontu dukkhā pamuñcantu, sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu, sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu, sabbasampattiyo samijjhantu vo. เอาแล้ว จบไปแถมอย่างหนึ่งแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ต่อไปก็บิ่นหน้ามาตังพระประธานพระเจ้าหลวงเนอะ เฮาจะสุมาพระเจ้าหลวงพร้อมกับไม้สะหลีมหาโพธิ์ ตึงคุณแก้วตังสาม พระธาตุพระธรรมอย่างหมด อ่ะเนอะ อ่ะ กราบว่าพร้อมกันไปเลย Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātuyo mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo. Cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbe taṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. กราบ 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 เอาแล้ว สุดท้ายนะโยมเนอะ บิ่นหน้าไปตังคณะพระสงฆ์สามเณรเนอะ สุมาคารวะ ยกตี้ต่ำ ยำตี้สูง ก็ได้หมอบลงไปนะโยมเนอะ หมอบลงไป แล้วเฮาจะได้สุมาตุ๊ลุงทาเขาเนอะ Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. ตุ๊ลุงทานี่ว่าเฒ่านักแกนะ ชราภาพเนาะ ตุ๊ลุงทาเนาะ 78 แล้ว อายุ โอ้โห 78 แล้วอะ เอา กิจกรรมน้อยใหญ่ก็จบลงไป ศรัทธาญาติโยม ถ้าผิดพลาดประการใด สุมาอภัยเนอะ ศรัทธา บ่ได้เอาเมินแล้วเนาะ บางเทื่อบางทีก่อนนี่มันก็มีตัวจ่วยเอี้ยะ ศรัทธา เอาเทปใส่พ่องกำสังกา อันนี้ก็เสียงสดๆ เนอะ ผิดพลาดประการใด สุมากับป้อน้อยป้อหนานป้อจานลำวัดเนอะ คนเฮาเนาะ ศรัทธาญาติโยม เกิดมาแล้วก็ใจ๊ชีวิตกั๋นเนาะ มาสร้างบารมี สร้างเนื้อ สร้างตัว สร้างชีวิตกั๋น คนเฮานี่เกิดมา เปิ้นว่าคนเฮานี่ เปิ้นเป๋นตั๋วละครหมดเลยดอก ละครชีวิตจริงนะ เฮาไปผ่ออีเก ก็ดูอีเก ดูละครแล้วย้อนมาผ่อตั๋วเฮา เฮาก็เหมือนกับโรงอีเก โลกนี่คือโรงละคร โรงใหญ่เด้อ โลกนี่คือโรงละครนะ เฮาผ่อละครกาหยังกา มันก็มีผู้ฮ้ายผู้ดี มีเศรษฐี มีคนยากคนจน มีพระเอกนางเอก แล้วแต่ไผแต่มัน เป๋นโตละครหมด แสดงเป๋นโตละคร เป๋นป้อ เป๋นแม่ เป๋นลูก เป๋นหลาน นะ เป๋นครูบาอาจารย์ เป๋นตุ๊เจ้า นะ โลกคือละคร ละครโรงใหญ่เนาะ ศรัทธา แต่อันนี้เป๋นละครชีวิตจริง ไผกำกับ กรรมเนอะ กรรมมากำกับเฮานะ การทำดีก็ได้ดี ทำชั่วก็ได้ชั่วนะ สุดท้ายก็ไปนอนที่เชิงตะกอน คือละครชีวิตนะ อันนี้ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงจะได้พักเบรก แล้วก็เปิดเพลงพนม นพพร โลกคือละคร ฟังกัน ตุ๊ลุงจิบน้ำกำเดียวนะลุงเด้อ โอ้ คอแห้งยาวๆ เฮ้ย มานั้น ยอแห้ง ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงจิบน้ำ เดี๋ยวมาอู้กันชั่วโมงที่สอง ก็เดี๋ยวจะเตสน์ธรรมเด้อ มีเจ้าภาพอยู่ โอ้ หั่งไว้เปิ้นเมินแล้ว ไม่ได้เตสน์เนี่ยเปิ้นอ่ะ ตั้งเมื่อวันแม่ดู อ่ะ เดี๋ยวก็มาว่ากันเนาะ อ่ะ เจริญปอนกันเด้อ จิบน้ำกำเดียวก่อน ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็พักเบรกจิบน้ำลงคอ จุ่มคอมาหน่อย เตียวไปเตียวมาเนาะ ยืดเส้นยืดสาย แล้วก็มานั่งอู้กันต่อในชั่วโมงที่สอง ขณะนี้ท่านตังหลายก็กำลังฟังรายการ สัพเพเหระปกิณกะ ค่อนรุ่งใกล้แจ้ง ดำเนินรายการโดยตุ๊ลุงยอง ก็มานั่งอู้นั่งจ๋ากับศรัทธาญาติโยมตังหลาย มีกิจกรรมวันเสาร์นี่นะ ตอนนี้ไปก็ได้รับเป๋นเจ้าภาพ ก็เปิ้นจะได้เตสน์น้ำเตสน์ธรรม วันนี้เปิ้นฝากมาเมินละนะ โอ้ เปิ้นแจ้งความจำนงตั้งเมื่อวันแม่มาดู เปิ้นว่าขอเตสน์วันเดือน 12 เป็งนี่นะ จะได้เตสน์ธรรม ได้มรดกธรรมนะ เจ้าภาพก็คือแม่แสงจันทร์ สมรูปนะ นางสาวภัทรวดี สุดาคำ น้องกานต์ เปิ้นอยู่ปุ้น บ้านเลขที่ 65/2 หมู่ 4 บ้านป่าคา ตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ด เชียงใหม่ แจ้งความจำนงว่าจะขอเป๋นเจ้าภาพการเตสน์ 12 เป็งเน้อนะ ตุ๊ลุงจะเตสน์น้ำเตสน์ธรรม นี่พี่น้องดอยสะเก็ดเนาะ ตานไปหาไผ พ่องก็เดี๋ยวจะปันปอนเมืองเหรอเนาะ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาในตอนนี้ เดี๋ยวตุ๊ลุงจะปันปอนแล้วกล่าวจื้อกำเดียวเลยนะ เกียมน้ำหยาดไว้เน้อ แม่แสงเน้อ เอาละ เตสน์ธรรมกันเน้อ ยาวพอสมควรเหมือนกันเน้อนะ พระอาจารย์นันท์ พรหมพิริยะ สันทรายคลองน้อย ราธนาธรรมครับเนาะ นิพพานัง เยนะ กะลัง ละมัง เยนะ กะสะยัง ปัณฑิโต ตัง โน มัคคัง อุททิสิตุง ธัมมะมุตตะมัง ปัจจัง อาราธะนัง กะโรมะ เตสน์ธรรมกันเน้อลุงเน้อ ฟังธรรมกันเน้อ ฟังไปก็หลับไป นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ หิ รุณณัง วา โสโก วา ยา วัญญา ปะริเทวะนา นะ ตัง เปตานะมัตถายะ เอวัง ติฏฐันติ ญาตะโย ติ สาธะโว ดู ราสัปปุริสะตังหลาย ตังญิงจายหนุ่มเฒ่า อันมีศรัทธาเก้าเป๋นประธาน มีใจ๋บานผ่องแผ้ว ฮับศีลแล้วฟังธรรม จงดาจ๋ำฟังถี่ เอาเป๋นตี้สอนใจ๋ เป๋นอุป นิสัยไปหน้า บ่ต่ำจ๊าทาโลนนะ ได้ยกต๋นขึ้นสู่ ในตี้อยู่ตางดี กุศลมีหลายหลาก ได้ป๊นจากตังผาน ได้ สำราญค่ำเจ๊า หายโศกเศร้าเครื่องกา มูลศรัทธาจุผู้ จุ่งพร่ำฮู้ดาฟัง บัดนี้แด่เตอะ ภะคะวา อันว่าพระพุทธเจ้าต๋นเป๋นครูเก้า ติโลกาจ๋ารย์ ได้ เถิงญาณวิเศษ ฮู้แจ้งเจตหันไก๋ เตสนาไขโอวาท ได้ฮู้ขวาดต๋ามลาย หื้อคนญิงจายมวลหมู่ ได้แจ้งฮู้สังขาร ว่าเกิดมาบ่ นานสักหยาด จีวิตขาดต๋ามไป ดั่งอาทิตย์ใสแจ้งส่อง ไปต๋ามจ้องโลกา กั๋นว่าเถิงมาลอดขวาย เถิงยามงายบ่ายจาย ก็ปาดป้ายลงแลง ตะวันแดงตกต่ำ แล้วมืดค่ำสันใด อุปไมยเปรียบไว้ ดังคนโลกใต้ญิงจาย มีลวงหลายมวลหมู่ อันมีอยู่สงสาร รู้จาติกาลก็เกิด เอากำเนิดโหดตี บ่ตันสุขีใจใฝ่ จะราไล่ตามหลัง เป็นทุกขังไหม้มาด มี พยาธิมาแฝง เปียธิแรงมาข้อน เป็นทุกข์ร้อนเหลือหลาย ย่อมจักตายจุผู้ บ่เว้นกู้ตัวคน มัจจุราชตนอาจกล้า เตี้ยงไล่ฆ่าคืนวัน ไผ บ่ตันกฎหมายว่าเราจักตายยามใด ลางคนนั้นตายไปยามเฒ่า มีมากเต้าหนำหนา ลางคนนั้นหนาหนุ่มน้อย หน้าจื้นจ้อยเจ้าจี ก็ฟั่งหนีตายจาก พ่องก็มีอายุมากเหลือหลาย ร้อยปีปลายยังมี พ่องก็มาตายดี พ่องก็มาตายร้าย ตามกรรมตอบส้ายตวยตัน ลางเตื้อป้อ แม่ผ่านเจียรจาก ลางเตื้อลูกพรากหายหน ลางเตื้อนั้นปี้น้องตนปัดพราก ลางเตื้อเมียจากหายตา ลางเตื้อสามีกาตายไป ละสายวงศ์ใหญ่ ป้าปู่ปี้น้องอยู่ปาย หลัง เป็นทุกขังมาดไหม้ ร้องร่ำไห้เวทนา มันเป็นธรรมดาแห่งโลก มีสุขทุกข์โศกสูนกัน ย่อมแผ่ผันความเหงี่ยง บ่มั่นเตี้ยงเวียนวน เกิดเป็นคนโลกใต้ ย่อมจักได้ปัดพรากตายจาก ตายละจากกันไป อย่าอาลัยเศร้าโศก วิปโยคหนำหนา การไห้หาคนตาย บ่ห่อนหายไหม้เป็นยา กันว่าคนมรณาพรากหน้า ละคาบกว่าเป็นผี จุมคนดีนั้นไซร้ จุ่งใส่ใจทำบุญ หื้อตานหนุนอย่าขาด มีศีลสะอาดดวงดี ห้าแปดมีกับตัว บ่เมามัวตางอื่น ตกใจตื่นหนีไกล จุ่งตั้งใจ ฟังธรรม ฟังแล้วจำจดจ่อ อุทิศบุญต่อไปหา ผู้มรณาตายจาก ระดับขันธพรากตายไปหน้า บ่หื้อเขาได้ตกต่ำจ๊าหายหน เป็นกุศลแผ่กว้าง ปราชญ์กล่าวอ้างไขจา ว่าเป็นกตัญญุตาเผื่อแผ่ หื้อพ่อแม่วงศา ญาติกาหื้อมวลหมู่ อันได้อยู่เจยบาน อันบุญตานเยื่องนี้ บ่หายไปตี้ตางใด บ่หายสูญไปปางเปล่า จักเล่าจาเล่าไขขา น ดังนิทานล่วงแล้ว พระตนแก้วสัตถา เทศนาแก่พราหมณ์อันมาปุจฉาถาม ที่ล่วงแล้วมา มูลศรัทธาจงพร่ำรู้ดาฟัง อิมัง ธัมมะเทสะนัง สัตถา สาวัตถิยัง วิหะรันโต อารัพภะ กะเถสิ ติ สัตถา อันว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้า ตนเป็นปิ่นเกล้าติโลกาจารย์ พงสำราญยั้งจอด อยู่ใน ยอดอาราม อันเลืองงามบ่ผ่อน อยู่นอกบ่อนเมืองสาวัตถี พระมุนีตนผ่านแผ้ว ก็ปรารภแล้วยังพราหมณ์ อันมาปุจฉาถามหื้อเป็นเหตุ พระจึงเทศน์เทศนา ยังคาถาอันนี้ว่า ยัง กิญจารัมมะณัง กัตวา ทัชชา ทา นะมัจฉะรี ดังนี้ กิระ ดังได้ยินมา ยังมีพราหมณะผู้หนึ่ง อาศัยอยู่นอกเมืองใหญ่ สาวัตถีไตรปุรีเมืองกว้าง มีชื่ออ้างว่าจานุสโสณี เข้าของมี นักโสด 80 โกฏิเป็นหมาย มีใจผายแผ่กว้าง โหมก่อสร้างตางตาน คือหื้อภิกขาหารใส่บาตร แก่เจ้าศีลสะอาดบุญมาก ตานแก่คนยากอนาถา ญาติกาพ่อแม่ มิตรแก้วแก่สหาย อันจุติตายไปนั้นละคาบกว่าเป็นผี อันว่าเศรษฐีผู้ใหญ่ มีใจใฝ่กะนิงหา ยังหมู่วงศาบ่ขาด บ่ประมาทสักวันก็มี หั้นแลนา เอตัมปนาลัตติง ยังมีในคืนหนึ่งไซร้ พราหมณ์ผู้ใหญ่บุญหนา นอนไสยามาม่อย ในปราสาทสร้อยใสสี ยามละไวตรีค่อนรุ่ง ต้านพราหมณ์ก็มาคึดคุง ไปมา กะนิงหาพระแผ่ ยังป้อแม่ญาติกา อันมรณาต๋ายจาก ลาละพรากเป๋นผี พ่องก็ได้กระตำดีไว้ก่อน เตี้ยงบ่ห่อนถอยจาก กั๋นเขาพรากนาต๋ายไป ย่อมจักได้ ไปเกิดจั๊นฟ้าเลิศปายบน พ่องก็ได้กระตำต๋นบ่ดี เป๋นมิจฉาทิฏฐิใจ๋หยาบ มักกระตำบาปเหลือหลาย กั๋นว่าเขาต๋ายดับขาด เตี้ยงบ่พลาด อบาย กั๋นเขาต๋ายจากไป จักมีใผจ้วยก้ำ หื้อได้ล่วงล้ำตางผาน เราหื้อตานไปหา สัพเพสัตตาน้อยใหญ่ เขาจักรอดไขว่สันใด หื้อตานไปหลายหลาก บุญนั้นหากสูญหาย ตานหาคนต๋ายนั้นไซร้ เขาจักได้หรือจา พราหมณ์สังกาในใจ๋ กั๋นอาทิตย์ใสแจ้งส่อง ไปต๋ามจ้องโลกา พราหมณ์ก็จะบอกกล่าว ไขขานข่าวปันหมาย หื้อคนยิงจายข้าใจ๊ หาดอกไม้ดวงบานนะ พร้อมตังภิกขาหารข้าวน้ำ วัตถุพร่ำตังมวล กาละควรมาไขว่ ก็ปาคนน้อยใหญ่มวลหมู่ เข้าไปสู่วิหาร ตี้พระ ทรงญาณยั้งจอด กั๋นว่าไปรอดนำหน้า ก็ยกมือสาตั้งเกล้า ขาบไหว้เล่าสามตี แล้วก็ถามพระมุนียอดสร้อย โดยกำจื้นจ้อยปิยาว่า ภันเต ภะคะวา ข้าแด่พระพุทธเจ้า ข้านี้เล่าสังกาว่า สัพเพสัตตาตังหลายมวลหมู่ อันต๋ายไปสู่โลกหน้า จุมปู่ป้าอาวอา ญาติกาปี้น้อง อันอยู่ในแห่งห้องเมืองคน กระตำบุญกุศลเตตาน อุทิศขานไปหา ผู้มรณาม้วยมอด บุญจักรอดสันใด หรือตานไปนั้นเล่า บุญนั้นสูญเปล่าดอมดาย บุญนั้นหายกว่าจ้อย ขอพระยอดสร้อยบุญหนา เตสนากล่าวแก้ หื้อหายแก่สังกา ไขขียาบอกกล่าว หื้อรู้ข่าวต๋ามแนวแด่เตอะ อะถะ โข ภะคะวา เตสัง วะจะนัง สุตวา ในกาละยามนั้นไซร้ กั๋นว่าพระตี้ไหว้ต๋นงาม กั๋นว่าต้านพราหมณ์ผู้เฒ่า มาต้านละเหล่าปุจฉา พระสัตถาต๋นผ่านแผ้ว ก็จึงไขขะอูบแก้วเตสนา กล่าวเป็นคาถาว่า อะทาสิ เม อะกาสิ เม ญาติมิตตา สังฆา จะ เม เปตานัง ทักขิณัง ทัชชา ปุพเพ กะตะมะนุสสะรัง ดังนี้ ดูราท่านพราหมณ์ผู้ใหญ่ มีใจ๋ใฝ่คะนิงหา ยังญาติกาพี่น้อง อันพรากจากห้องเมืองคน บุญกุศลหลายแหล่ อันป้อแม่ญาติกา ตานไปหาผู้ต๋าย จักผันผายไปรอด ผู้ม้วยมอดมรณา ต้องกติกาสามสิ่ง จึงอุดมยิ่งกุศล คือว่าหื้อตานกาแก่ต๋น ทศพลต๋นหน่อเหน้า คือภิกขุเจ้าผู้มีเปียร กับตังสามเณรใหญ่น้อย มีศีลจ่องห้อยบ่หนี ตานแล้วยินดีหลายแหล่ อุทิศแผ่ไปหาผู้ ต๋าย บุญตังหลายไปรอด ไปจุจอดผันผาย กั๋นว่าผู้ต๋ายฮู้แล้ว ก็มีใจ๋ผ่องแผ้วโมทนา บุญนั้นบ่ไก๋กา หลีกลี้หายไปตี้ตางใด จักไปโยกย้าย ออกจากค่ายตี้ผาน ปารมีญาณล้ำเลิศ จักได้ไปเกิดจั๊นฟ้า บุญแก่กล้านำไป ก็จักได้ไปเกิดในจั๊นฟ้าเลิศเมือง สวรรค์ ก็มีด้วยประการดังกล่าวมานี้แหละนา นิฏฐิตัง ขียาสังวัณณนาวิเศษ จ๋าห้องเหตุธรรมานิสงส์ ตานหาผู้ล่วงลับดับขันธ์ ก็บังคม นะ สมเร็จเสด็จ สาธุ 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 จบลงไป ลุงเอ้ย ใค่โวยไปก็แห เวลามันหนีบมาเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาก็จะมากล่าวงานครูบาอาจ๋ารย์ แล้วก็มาตักตังหลาย ก็จะมาเปิด สายหน้าไมค์อี้หั้นกะ ลุงเนาะ ประหยัดเวลาแถมหน่อยหนึ่ง ก็ธรรมก็จบไปเนาะ พราหมณ์สังกา เฮาตานหาครูบา ตานหาป้อหาแม่ จะได้บุญก่ออี้นะ ก็เหมือนกับเฮาเทศน์ว่านะเนาะ ต้านเศรษฐีนั่นน่ะ ลูกเปิ้นต๋าย ไฟเผาจี่กระดูกแล้ว ก็ป้อโตแป๋งมณฑปไว้ป่าเห้วปู้นเนี่ย จ้างคนไปส่งข้าวเจ๊าแลงงาย เจ๊าแลงงาย ปี๋หนึ่งยังบ่ได้กิ๋นสักคาบ เอาตานธรรมเนี่ย เนอะ สัทธา สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ ก๋านทำบุญหื้อธรรมเป๋นตาน ชนะก๋านทำกุณกู้สิ่งกู้อย่างเนอะ สัทธา ต่อไปเฮาจะปันปอนกั๋นเนอะ เอาปอนกั๋นตึงหลวงตึงหลาย วันนี้ก็ไม่มีแม่แสงจันทร์ สมรูป เนาะ เป๋นเก๊าเป๋นก๋าน ปันปอนเมือหื้อกั๋นเนอะ อันนี้เปิ้นก็ฝากมาเมินแล้วนะ ฝากแม่บุญศรี กาวีเนี่ย เปิ้นเป๋นแม่ก๊าอยู่บ้านปากตางเจริญ ไปก๊าขายไล่ล่องไปถึงปู้นน่ะ กาดดอยสะเก็ด ป่าคาปู้นน่ะ ตางปู้นเปิ้นก็ฟังกั๋นหลายแล้ว เปิ้นก็ฝากฮอมมาเนาะ เดือน 12 ปิงเนอะอี้นะ อ่ะ ปันปอนก่อน เอวัง โหตุ ดีแล อัจจะในวันนี้ก็หากว่าเป๋นวันดี สะหลีสุภมังคละคาถาอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตังหลาย บัดนี้หมายมีศรัทธาแม่แสงจันทร์ สมรูป นางสาวภัทรวดี สุดาคำ หรือว่าน้องการ ได้ตกแต่งแป๋งพร้อมน้อมนำมายังธรรมเตสนา กิลานะปัจจัยไตยวัตถุตานตังหลายมาเป๋นตาน เปื้ออุทิศบุญกุศลอันนี้แผ่ผายใยบุญไปหา จิตตะดวงวิญญาณของป้ออุ๊ยคุณ ผดุงดอยแดน แม่อุ๊ยคำเกี้ยว เจริญทรัพย์ แล้วก็ตานไปหาแม่อุ๊ยบัวคลี่ เจริญทรัพย์ ตานไปหาป้ออุ๊ยจู แม่อุ๊ยฟอง เจริญทรัพย์ ตานไปหาป้ออุ๊ยคำ แม่อุ๊ยติ๊บ สมรูป ตานไปหาป้อทา แม่บัวนาค สมรูป นายสวัย สมรูป นางสาวไพศล สมรูป นางจันทร์สว่าง สมรูป แล้วก็ตานไปหาป้ออุ๊ยพิน แม่อุ๊ยยวง ป้อน้อยวอน เศรษฐยะ ตานไปหาป้ออินสน เจริญทรัพย์ นางจันยา สุดาคำ วงเล็บแอ ตานไปหาจิตตะดวงวิญญาณของนางนิลรัตน์ คงสมัย ตานไปหานางขจรศรี สุริยะลังกา แล้วก็ตานไปหาเทวบุตร เทวดา ป้อเกิดแม่เกิด เจ้ากรรมนายเวร แม่ธรณี เจ้าตี้เจ้าแดนตังหลายเนาะ ขอหื้อเขาเจ้าตังหลายจุ่งได้มาฮับเอากัปปิยภัณฑ์ของกิ๋นของตาน ในกาละวันนี้ยามนี้ ได้กิ๋นได้บริโภค ขอหื้อปิ๋นข้าวติ๊บน้ำติ๊บ ได้ป้นเสียจากตี้ยาก พรากเสียจากตี้ผาน แม่นว่ากตาธิการบุญสมภารของเขาเจ้าตังหลาย มีแก่นกล้า ได้อ่วยหน้าเกิดเป๋นเตวบุตรเตวดา อยู่ผาสาทแก้ววิมานคำตี้ใดดั่งอั้นแห่ก็ดี ก็ขอกุศลบุญญาราศีอันนี้จุ่งได้ไปเติมไปแถม หื้อได้ภิญโญยิ่งโย สะหลีสัมปัตติติ๊บยิ่งกว่าเก่าได้ร้อยเต้าปันปูน ปูนนาเมื่อปายลุน ขอบุญกุศลอันนี้จุ่งปิ๋นผลสะท้อนย้อนมาปกปักรักษา ยังครอบครัวของแม่แสงจันทร์ สมรูป นางสาวภัทรวดี สุดาคำ น้องการ ป้อมลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข อายุมั่นขวัญยืน มีโจคมีใจ สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง เจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัย อันมีอายุ วรรณะ สุขะ พละนั้น จุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โช ติระโส ยะถา ภะวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว เอาได้ปอนเมืองแล้วล่ะ ติ๋มอกติ๋มใจแล้วเนาะ เตศน์น้ำเตศน์ธรรม กาศรัทธาญาติโยมได้ฟังกัน มีเจ้าภาพก็เตศน์ บ่มีเจ้าภาพก็ตุ๊ลุงก็ตึงเตศน์ ตึงเก็บ มา เก็บมาว่านี่ อันใดตี้มันจะเป๋นประโยชน์นะนะ จนเตศน์เปิ้นขอฟังมาก็มีนะ มาขอเพลงนี่ โต เอาธรรมผูกนั้นมาเตศน์นี่ ฟังบ่โต เอ้ย ซาวเตื้อปะกัน ปอน้อยปอนั้น เตื้อก็เซาะหาบ่ปะพ่องเอ้ยนะ เตื้อก็เซาะหาปะพ่องเอ้ยนะ ก็ธรรมะก็มีของโง่ของโง่น่ะ ธรรมนี่ก็เวลาเฮาต้องการก็มันบ่ ปะ ก็เวลาเฮาต้องการ กำเดียวก็ปะ กำเดียวก็ปะ ตุ๊อุ๊ยเปิ้นเอามาตานแถมเนาะ หลวงพ่อบุญปั๋น ปุญญธรรมโม วัดแม่โป่ง ดอยสะเก็ด เอามาเป๋นสิบๆ ผูกนะ ตุ๊ปี้สมเพชรแถม ปัญญาโนแถมเนี่ย มีตึง ณ โอกาสบัดนี้ ก็มี สาธโว ก็มีนะ แม่กิมล่างขนาวหลายนะ ป้อหนานปั๋น อินมาด เขาทาดอนใจ ก็เนี่ย เปิ้นก็เอาตานมาศรัทธาเนาะ ตานธรรม ตุ๊ลุงก็เอามาเนี่ย มาเตศน์พ่องก้า เอามาบรรยายพ่องก้าดู โอ้ นิทานโน่นน่ะ นิทานก็ติ๊กไว้แล้วนี่ จะได้ว่าเตียนอยู่กันเนาะ เดี๋ยวว่าสักเรื่องกันเนาะ สัญญาเปิ้นแล้วนี่เนาะ ว่าก็ไม่ได้ว่าสักคำนี่ นิทานน่ะ แล้วข้อคิดนะเนาะ ความจริงลุงมามันเจ้าเราเลบแล้วนะ เปิดเพลงเปิ้นฟังไปตวยเลบ ทำเอาได้ อย่างกับผีบ้าเหมือนกันเนอะ โอ้ อยู่นี่คนเดียวบอมๆ อ่ะ เอาอันนี้หน่อยเนาะ เอา เวลาหลายอยู่เนี่ย ตุ๊เจ้าเปิ้นไขลาสิกขาบทนี่ ดำเนินตามคัมภีร์พระธรรมบทว่า เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระเชตวันวิหารเนอะ พระเวฬุวันเนอะ เปิ้นปรารภถึงภิกษุผู้ลาสิกขา ตนหนึ่ง กิระ ดังได้สดับรับฟังมา มีภิกษุตนหนึ่งเนอะ เป็นสัทธิวิหาริกของพระมหากัสสปะเถระเจ้า จำเดิมแต่วันบวชนั้นก็ปฏิบัติพระธรรมวินัย เจื้อฟังกำกล่าวตักเตือนของพระมหากัสส ปะนะ ผู้เป็นอาจารย์เป็นอย่างดี ทำความเพียรถึงยังฌานสี่หื้อเกิดขึ้น หื้อเกิดมีขึ้นแล้วก็ตาม แต่ยังเป็นฌานโลกีย์อยู่ วันหนึ่งนี่ก็เที่ยวไปบิณฑบาตเนอะ ไปกุมข้าว ก็ไปถึงบ้านของช่างทองว่ะ ช่างทองนี่ผู้เป็นลุงของเปิ้นนะ ได้หันรูป ได้ฟังเสียง อันเป็นอันวิสกะ ก็ติดในรูปแถมแล้ว ติดในรูปนั้นแล้วก็จึง โอ้ ขอลาสิกขาจากพระอาจารย์ อาศัยความเกียจคร้าน โอ้ ขี้คร้านดู นะ อาศัยไปอยู่กับเปิ้นว่า อาศัยความเกียจคร้านทำงานเนี่ย ไปอยู่กับบ้านหน้า เปิ้นก็บ่เอา ไปอยู่กับตี้ไหน ไผก็บ่เอา เพราะมันเป็นคนขี้คร้าน อำนาจน่ะ ก็เลยถูกเจ้าของบ้านขับหนีว่ะ ขับไล่หนีไป เป็นคนหมดตี้ปึ้ง เป็นคนตี้หมดตี้ปึ้ง อาหารก๋านกิ๋นก็บ่มีกิ๋นแล้ว จ๋ำเป๋นต้องยึดอาชีพไปลักขโมย เปิ้นว่า เป๋นขโมยต่อแถมแล้ว มาราชบุตรก็จับได้ นี่ ตำรวจเปิ้นจับได้เด้อเนาะ จับได้ตั๋วแล้วก็นำตั๋วไป อัน เอาจากพระนครว่ะนะ เปื้อจะนำไปฆ่า จะนำไปฆ่า พระมหากัสสปะเปิ้นไปบิณฑบาตมา ก็มาปบใส่พอดี ซึ่งเป๋นอาจ๋ารย์น่ะ จึงยืนติดหั้น บอกหื้อเธอจงยังฌานสี่ ตี้เคยได้เกิด ตี้เคยทำมาน่ะ หื้อมันเกิดขึ้นในสันดานเด้อนะ กึ๊ดผ่อลอ กำบทกำสวดกำโยเนี่ย ฌานสี่อะ เอ้า กึ๊ดผ่อ กึ๊ดถึงฌานสี่แล้วก็ผ่านไป ฝ่ายราชบุตรนั้นก็ทำใจ๋หื้อเป๋น สมาธิ ยังฌานสี่หื้อเกิดขึ้น เมื่อจาระบุตรนำไปถึงตี้ประหารตี้ฆ่า ก็บอกหื้อเขานอนหงายว่ะ เอ้า ท่านจุ่งนอนหงายว่ะ พวกราชบุตรก็เลยนำเอาอัน กำเอาดาบก็ดี หอกก็ดี มาฟันมาแตง มาทิ่มมาแตง โดยอำนาจฌานเนอะ จึงบ่ทำหื้อราชบุตรเก๋งโก๋แต่ประการใดว่ะ นี่ แตงก็บ่เข้า ฟันก็บ่เข้าเนาะ เปิ้นบ่โก๋ลง เพราะว่าเปิ้นได้ฌานสี่นะกะ ยังฌานสี่หื้อถึงพร้อม พระ พระราชา เขาก็เป๋น โอ้ ราชบุตรตังหลาย เขาก็ว่าเป๋นมหัศจรรย์ได้นี่ ขามล้ำเลยเนาะ พวกราชบุตรก็นำเรื่องนี้นะไปกราบทูลพระราชา พระราชาก็สั่งหื้อปล่อยมันเด้อนะ แล้วพระราชาก็เสด็จ มา ไปกราบทูลพระบรมศาสดาเนี่ย พระราชาก็ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าต๋ามกำเนาะ แล้วก็กราบทูลทรงทราบ พระบรมศาสดาก็ตรัสพระธรรมเทศนาให้แก่พระราชา แล้วก็คณะว่า บุคคลผู้ตี้ฮู้แล้วว่า เกิดแก่เจ็บต๋าย มันเป๋นธรรมชาติธรรมดา ตี้เกิดมาก็แก่ทุกโตทุกตนทุกคน บ่ว่าสัตว์ บ่ว่าสิ่งหิ่งห้อยหยังต๋าม มันก็ฮู้หมดอะนะ เขาจึงบ่มีความโก๋ในความต๋ายว่ะ ตังอันนักโทษน่ะมีความโก๋แต่ความต๋าย ว่าคนเฮาเกิดมาก็ต้องต๋าย กำต๋ายดีก็ต๋ายฮ้าย กำต๋ายหนุ่มก็ต๋ายกำ กำต๋ายเฒ่าก็ต๋ายแก่อีกอะ ภายหลังราชบุตรก็ได้ขอบรรพชา นี่ ได้บรรพชาต๋ามแล้ว ขอบวชเป๋นครั้งตี้สองกำลอ นี่นะ แล้วก็กระทำเป๋น บัดนั้นนะก็สำเร็จเป๋นพระอรหัน ตา นี่ จบเรื่องพระภิกษุผู้ลาสิกขาบทเพียงเท่านี้เนาะ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ประเคียนนี่นะ จบลงไปซะละ ตุ๊ลุงเล่าฟ้าวไปหน่อยเนาะ เพราะว่าตุ๊ลุงจะได้ประกาศข่าวสารงานบุญเนาะ ศรัทธา วัดปากตางเจริญเนอะ เปิ้นจะมีงานถวายสังฆทานประจ๋ำปี๋นะ ก็ในวันตี้ 22 เนาะ ศรัทธา 22 นี่วันติ๊ดพอดีเนอะ วันพูกอะกะเนาะ ก็ไปกินไปตานละแวกใกล้เคียงในเวลา 9 โมงเป็นต้นไป พระครูอภิวัฒนวิกรมเนาะ แล้วพร้อมด้วยคณะศรัทธา แล้วก็ที่วัดมณฑาทิพย์ด้วยเนอะ วัดมณฑาทิพย์ก็เหมือนกันเนอะ พูกเนี่ยนะ เปิ้นจะตานสังฆทานเหมือนกัน วันที่ 22 ก็เวลา 9 โมงครึ่งเป็นต้นไป พระอาจารย์ดำรง กิตติปัญโญ ครูบาปอนเนาะ พร้อมด้วยคณะศรัทธาเนอะ วัดเหล่ามณฑาทิพย์ ปอลงทรงเขานี่นะ แล้วก็วัดฟ้าหลั่งด้วยเนอะ วัดฟ้าหลั่งนี่ก็เปิ้นจะมีงาน ตานถวายสังฆทานประจำปีเหมือนกันเนอะ ในวันที่ 26 กันยายนพุ้นเนอะ 26 กันยา ในเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะ ก็มี ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูปิยกิจปรีชา ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลดอยหล่อเขต 2 เจ้าอาวาสวัดฟ้าหลั่ง นะ แล้วก็แถมงานหนึ่งก็วัดหนองหอกเด้อ วัดหนองหอกก็ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระอธิการนิวัฒน์ โชติปาโล ตุ๊ปี้วัฒน์เฮานี่ วัดหนองหอกจะมีตานสังฆทานประจำปีในวันที่ 28 เด้อ 28 กันยายนเด้อ เวลา 9 โมง 30 นาทีเป็นต้นไปนะ ไปกินไปตานกัน แล้วก็ในวันที่ 28 เหมือนกันเด้อ ที่วัดมงคลเวฬุวัน บ้านปังกอตัน เปิ้นจะตานสังประจำปีเหมือนกันเด้อ นะ สังฆทานในเมตตาธรรมพระอธิการเกษม สัทธาธิโก กับศรัทธาญาติโยมบ้านปังกอตัน วันที่ 28 เด้อ แล้ววันที่ 17 กันยา โอ้ เลี้ยวไปแล้วกันเนาะ 17 ไปวันที่ 29 ที่วัดหลังถ้ำเนอะ สังฆทานเนอะ วันที่ 29 นะ ถวายสังฆทานประจำปีในเมตตาธรรมพระอธิการนรินทร์ โรจโนนะ แล้วก็กับคณะศรัทธา วัดสันไข่ยอมก็จะมีวันที่ 30 กันยาเนอะ พระอธิการแจ้ง สุทธิจิตโต ตานสังฆทานประจำปีเหมือนกัน 30 กันยา ต่อจากหั้นก็วันที่ 28 เหมือนกันเนอะ 28 กันยายนปลายเดือนนี่นะ ก็งานสลากภัตตาหารที่วัดป่าตองคันธาราม ตำบลต้าตุ้ม อำเภอป่าซางเนอะ เปิ้นจะตานข้าวสลากภัตตาหาร วันที่ 28 กันยานะ ที่วัดป่าตองคันธาราม ท่านพระครูสุคนธศีลวิมล เจ้าคณะตำบลต้าตุ้ม เจ้าอาวาสวัดป่าตองคันธารามเนาะ แล้วต่อจากหั้นก็จะมี อัน ฮอมบุญไกลอยู่เนาะ แล้วก็ธรรมสัญจร แต่ว่านี่ไผก็ 25 กันยาเนาะ ธรรมสัญจรที่วัดดอนชัยป่าแดดนะ แม่นนท์ฝากประกาศมาเนอะ 25 กันยานะ มีธรรมสัญจรบวร ร่วมใจนะ แล้วก็วันที่ 29 แถมกำเนอะ วัดป่าฮกฟ้า ตำบลน้ำดิบ หนองโยงนี่นะ ในเมตตาธรรมหลวงพ่อพระครูสุนทรปัญญารัตน์ เจ้าคณะตำบล ซึ่งเป็นพระครูเก่าของตุ๊ลุงแถมตนหนึ่งนะ ที่ตุ๊ลุงเคารพนับถือ เปิ้นจะมีงานสลากภัตตาหารเนอะ วันที่ 29 กันยาที่วัดป่ารกฟ้า ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซางนะ ไปกินไปตานกัน 29 แถมกำงานสลากหลวงเนอะ ประจำอำเภอก็ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้า วันที่ 29 กันยาเหมือนกันเนอะ 29 กันยาเหมือนกัน ก็ไปกินไปตานกันนะ ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้า เปิ้นจะตานสลากหลวง ก็ เอาสลากไป เอาไปตานกันเนาะ ศรัทธา กินตานงานปอยงานสลากภัตตังเฮานี่ก็พอให้พอดีตังเฮานี่นะ คันถ้าว่าตังเมืองฝางอี้นะ ปุโตโร มอกเปิ้นปอยหลวงนี่เนอะ ศรัทธา เปิ้นฮอมโคกันปืดๆ เตอโร เปิ้นกินเปิ้นตานกัน กู้ปีกู้ปี ตุ๊ลุงจะเปิดมือถือกันเนอะ โอ้ แต่ว่านี่ก็ได้ยินป้อน้อยบุญปันเปิ้นพรรณนามา โอ้ มีอะ ตุ๊ลุง บ่อปลาถึงสามบ่อนี่น้ำท่วมน้ำนองปลาออกไปหมด เอา แสดงความเสียดายด้วยเนอะ ป้อน้อยบุญปัน คุณแม่พิกุล แม่สายลุงพิกุล แล้วก็ปุตโตก่อน เป็ดแถม 700 ว่าดู เป็ดลามทุ่งนี่นะ หายไปกับน้ำหมด โอ้โห อันเนี้ย คนเฮาเนาะ ศรัทธาก็เศร้าสร้อยนะ เป็นดีอินดูเสียดาย เปิ้นก็ขอเป็นกำลังใจป้อน้อยบุญปันเด้อ แล้วก็อันหน่วยอันนั้นก็ละก็หลุนไปพ่องแล้ว หน่วยมันเต่า มันต่องกัน เนาะ หน่วยอันตื่นโลงอ่ะก็เป็นยังไปทอดแท้เนี่ย บ่น้อยเด้อ สู้ต่อไป บ้านเปิ้นบางเปิ้นยังรู้เรื่องเฮาก่อน เป็นยังเฮาต่างสู้ใหม่ปลูกใหม่ เนาะ ศรัทธา ฝนตกน้ำนองนะ ไผบ่ฮู้กับไผ เดี๋ยวก่อนเด้อ ตุ๊ลุงกำลังเปิดมือถือนี่นะ ก่อนน้ำท่วมน้ำท่าก็กุฏิกุฏางเนอะ ขอเป็นกำลังอกกำลังใจ ศรัทธาญาติโยม บางทีนะก็ สัตว์สิ่งหิ่งห้อยที่เฮาเลี้ยงมาก็หายไป หนีหายกันไป โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ ก็อันนี้ก็มีแม่หลวงสายฝน จันทร์กุณะ จากบ้านหนองผาขาวเนอะ ตักมาตังหลาย พี่น้องหล่ายปิง หนองหารสันทราย บ้านดอยน้อยพัฒนา ก็ตักมา ยงยุทธ มณีวัน ก็ฟังอยู่ปุ้น จากบ่อแฮ้วลำปาง ฟังอยู่ แม่ครูธัญญา กศน. จากกลางเวียงเจียงใหม่เนอะ แล้วก็แม่สิรินทิพย์ บุญเลิศ ฟังจากกรุงเทพฯ บุญส่งจากลำปาง ไหว้สานะครับเนอะ แล้วก็มีโยมยุพิน หอมมาลา พี่น้อย ฟังจากแม่โย ก ตังฝายหิน 104 ชัดเจนดีนะ โอ้ โยมบารมี วังใจชิดเนอะ เจริญพรเนอะ เปิ้นก็ฟังอยู่ ตุ๊ปี้ยองสุดหล่อ โอ้ กินข้าวลำลำแล้ววันนี้ กะหันตัวจริงกะปวดตัวหนาวกะ แล้วก็ตุ๊ปี้ชา วัดป่าตาล ไหว้สานะครับเนอะ เจ้าคณะตำบลม่วงน้อย นะ อำเภอป่าซาง แล้วก็คุณยายจันทร์ แม่จันทร์ เลื่อนใส จากเวียงต้ากานเนอะ แล้วก็โยมแม่ครูเกษินี อันนี้ก็ตักมาตังหลาย นี่มีหลาย มีตะเอี่ยนี่ซะแล้ว มีตะเอี่ย เปิ้นกำลังหลับกันอยู่กันเนาะ ฉะนั้นก็ใผจะไปฮ่อมกินฮ่อมตานเนอะ เปิ้นมีการที่ว่าจะไปช่วยเหลือนะ โดยของอุปโภคบริโภค ช่วยเหลือน้ำท่วม เปิ้นกำลังจะฟื้นฟู เปิ้นฮอมตานตี้ไหนก็ไปเนอะ ตังเจียงใหม่ กลางเวียงเจียงใหม่ คณะสงฆ์เฮาเปิ้นก็ไปตี้วัดวังสิงห์คำเนอะ ครูบาในวังเนอะ เจ้า รองเจ้าคณะอำเภอเมือง ตุนใหม่เฮานี่นะ พระครูวิสิทธิ์ศีลาภรณ์ เปิ้นก็เป๋นนักเทศน์ ตุ๊ลุงก็เป๋นแฟนรายการเปิ้นนะ ฟังเปิ้นตลอด เอาละเนาะ ศรัทธา ต๋อนนี้ไปตุ๊ลุงจะเช็คคลื่นเช็คสาย จะได้เปิดสายหน้าไมค์เนาะ แจ้งผลการฮับฟัง 089-95 5-6506 เจริญพร สายแรก อ้าว กราบไหว้สาเจ้า วันนี้ตำนานสลากไว้ก่อนเนาะ ประชาสัมพันธ์ถึงท่านพระครูวิมลสุตาภรณ์นะเจ้า วัดดอนน้อย วันจันทร์นี่เพิ่นจะไปที่น้ำท่วมเนาะ เจ้า แล้วก็ป้าน้อยจะตั้งบริจาคไว้ที่สี่แยก พามเขาเข้าเนาะ ป้าน้อยเหมา เสื้อเพิ่นที่เพิ่นขายตัว 20 ซื้อเจ็ดตัว 100 ประมาณ 300 กว่าตัวเนาะ แล้วก็หมอนนี่เพิ่นขายแก่น 50 เพิ่นยายสามแก่น 100 ประมาณ 30 ถ้าจะฮอมก็ฮอมเด้อเจ้า แต่บ่ได้เอามาหัก ส่วนนี้ประมาณ 6,000 บาทนี่ บ่เอามาหัก แล้วก็ไปฮอม แล้วก็มาขอสมมุตินะเจ้า กำยองวันละกำก่อนนะเจ้า กำว่าขามนะเจ้า คงกระพัน ไทยเปิ้นว่าคงกระพันเนาะ แหมกำนี้กำว่าสลุง คือขันที่ใส่ดอกนะเจ้า ไหว้สาเจ้า ขามนักแก้ลุยนะ แปลว่าขาม เจริญพร ไหว้สาครับตุ๊ลุง ติดตามเขาเลยครับ โอ้ ป้อหนานประเสริฐเนาะ เสียงเบาไปเนอะ ชัดเจนดีเนาะ ป้อหนานเนาะ เสียงอันนี้ เจ้าก็ซุยมากำ ยินดีป้อหนานเนอะ สาธุ สาธุ เสียงมันดังก่อยของป้อหนานนะ เสียงเบาหูเตือนนี่ป้อยจะดีเหมือนกันนะ เจริญพร พระเจ้า เจ้าตุ๊ลุง ป่าแดดเนาะ เจ้า ชัดเจนดีเนาะ เจ้า โอ้ ดีแล้ว ฮะ ตัวก่อน เจ้าซุยมากำเหมือนเจ้านะ ตอนหมอก 2 โมงปลายนี่นะ อ๋อ เจ้า นี่ก็มากำ ยินดีเนอะ เจ้า ไหว้สาเจ้า แม่ พิมพ์ แม่พิมพ์ป่าแดด โอ้ เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ เจริญปอน เจ้ากราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง วันนี้ก็มีบุญแหมวันเด้อ ตื่นขึ้นมาได้มีลมหายใจ ได้ไหว้พระฟังธรรมกับตุ๊ลุง เมื่อจะเจ๊ามาแล้วเด้อเจ้า แม่สุขแก้ว ศิลาพร สิตี้บ้านโฮงละปูนเด้อเจ้าตุ๊ลุง ฟังคลื่นไหนเนี่ย อันห้วยตองซากเปิ้นปรับปรุง 2 วัน อันคลื่นละอย่างว่าอาทิตย์มานี่นะ ไหนหนึ่ง เจ้า แดนดินถิ่นล้านนากะ เจ้า ชัดเจนดีแล้วตุ๊ลุงเจ้า ขอบคุณมากกะ ถึงจอมทองแผวฮอดปู้นน่ะ คืนนี้ไปไกล เจ้า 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 ชัดเจนดีเด้อ สายใต้อันนี้นะ แต่ว่าบ่ได้มีเห็นเท่า ยินดีอ่ะเนอะ นี่ เด้อ ก่อน แม่ เดือดร้อนก่อน สาธุ เจ้า สาธุ กราบไหว้สาตุ๊ลุง สาธุ สาธุเด้อเจ้าเด้อ 089 955 6506 เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อ๋อ หนองบัวไชยปราการเนาะเนี่ย แม่สีทอนน่ะ เจ้า ฝนตกกะตุ๊ลุง สุยมาหน่อยดู เจ้าอ่ะ 2 โมงไป สถานการณ์ตกเหมือนกันแหละ นั่นก็ลูกพายุ เจ้า ที่สอง ยินดีเนอะ ยินดีเจ้า สาธุ โอ้ สาธุ สาธุ เนาะ เจ้า ไหว้สาเจ้า ของบริจาคมื้อไหนก็ให้ฮอมกันเด้อ ศรัทธาเปิ้นจ้วยน้ำท่วม พระครูวิมลสุตตาพรตวยน่ะ แม่น้อยเขา เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่บุญศรีสร้างเลงก็หายไปเมินนี่ เจ้า มาว่าตุ๊ลุงมาออกรายการสักกำกะ ออกกะ ออกกะ ไล่ชื่อบ่ได้นี่มันตกเจ้าไปไหน พอดีว่า อันวัดห้วยตองซากนี่ สถานีเปิ้นปรับปรุง น้ำมันไหลเข้าเคืองว่ะ หยุด 2 วันน่ะ 21 22 เนี่ยกะ เปิ้นปรับปรุงหยุด 2 วัน ตุลุงอินดูแต่ ตุลุงแต่เฮาจะว่าหยังได้ ผมปิ้น มันปิ้นภัยธรรมชาติ โอ้ แต่ตุลุง แต่ แต่ อินดูแต่ เปิ้นอยู่ในเขตนะ แล้วก็จะซึมเศร้าด้วยนะ แม่น เพราะฉะนั้นที่ผ่ออันคลิปโทรทัศน์นั่นน่ะ ให้นี่บ่มีแต่ลุงๆ แต่ โอ้ แต่ แต่ กินอยู่สังวรใจ น้ำท่วมนี่ขี้ปูมันนักเนาะตุลุง เนาะ นั่นก็ ตั้งเมืองลาวก็โดนน่ะ หลวงพระบางว่ะ นครหลวงเวียงจันทน์นี่กะ นครหลวงเวียงจันทน์น่ะ พดมาไปบ้านเฮา หนองคาย ตั้งเฮานี่กินบุญแต่เนาะตุลุงเนาะ โอ้ แต่ แต่กะ กินบุญ กินบุญตานแต่แต่ ผ่อแล้วนี่นะ อุ่นอกอุ่นใจตั้งนึง แล้วก็เฮาไปผ่อเปิ้นเฮาก็เศร้าอกเศร้าใจตุลุงแต่ แล้วขอยินดีกับแม่บุญศรีนานาเด้อ เจ้า ไหว้สาเจ้า โอ้ สา เจ้า แม่บุญศรีสร้างเลง ตุนพึ่ง ก็อาจารย์มหาสมชาติก็เป็นตัวแทน วันนี้เปิ้นจะไปอันมอบของเด้อ มอบของน้ำท่วม เจริญปอน กราบนมัสการไหว้ โอ้ สา สายบุญมาแล้ว โอ้ วันนี้ได้แฟนคลับกันเนาะ ก็ฟังกันทุกตนทุกองค์อ่ะ อย่างตุลุงคนนี้เปิดอันไอ้นั่นแหละ ลายน้อยเดียวบนลายมันไทยใคร่หลับไปเนาะ เดี๋ยวไม่รู้ล่ะ เดี๋ยวฝนมันตกเนาะ ถ้าอย่างเฮานี่มันตื่นเจ้าฟังเทศน์ฟังสวดกันอยู่เนี่ยตุลุง แม่นน่ะ แม่น เดี๋ยวตัวน่ะ คนเฒ่าคนมีอายุ เดี๋ยวคนเฒ่าคนเกินหมื่น เกิดเมื่อตั้งแต่กี้ไผว่าลุงยอมรูปละอ่อนนะ เอาได้เนอะ พระโตก็ยังใช้ยานี่ บารมีวางใจชิด เปิ้นว่าถ้าเกิดถ้าตื่นมาแล้วคำอวยพรคำที่ดีๆ เข้าหูมันเป็นมงคล โอ้ แม่นๆ เป็นมงคลได้กะ โอ้ ก็โทษไผหื้อศีลหื้อปลอดภัยนะ ไอ้มาเกียดมาจังมาแจ้งมาด่านี่นะ อัปมงคล อันนั้นอยู่บ่ม่วนนะตุลุงเนาะ ครับ วันนี้จะไปฟังหน่วยอบรมประชาชนที่วัดห้วยเงินใต้เนอะ พระครูหิรัญโสภาธาดา เจ้าคณะตำบลแม่ปุงห้วยเงิน ผมในปี 71 บนตุ๊ลุงบนร่างกายก่อนก็ อ๋อ เป็นอย่างแล้วก็อยู่อายุมันกา ก็ถ้ามันตายมันยัง 80 แล้วก็ตาย เอาไหว้สาตุ๊ลุงเนอะ โอ้ ขอบคุณหลวงพ่อเนอะ ครับ สาธุ โตอยู่ดีมีสุขกู้คนเนอะ สาธุญาติโยม สาธุ ได้ปอนหลวงพ่อแล้ว แล้วก็หลวงพ่อเปิ้น โอ้ เปิ้นเทศน์ธรรมเมืองก็จัดม่วนเนอะ หลวงพ่อมานิต เจริญปอน กราบไหว้สาตุ๊ลุง แม่สายทอง ห้วยกานเนาะ ตีสองปายแล้วเนอะ ของตุ๊ลุงนะ ไหว้พระหยังโดย โอ้ ตื่นเจ้า ตื่นเจ้าดีแล้วเนาะ วันนี้ตื่นเจ้าจ้ะ ฝนตกนะกะ ตกหน่อยเดียว ตีสองปายนะ เดี๋ยวนี้ยังละ ก็ยินดีแม่สายทองเนอ ยินดีเนอะ โอ้ เจ้า ขอไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง สาธุ สาธุเจ้า เมืองฝาง เมืองฝางยังมาเด็กอะเนาะ เมืองฝาง แม่อาย ไชยปราการมาละ เจริญปอน ครับ ไหว้สาตุ๊ลุง โอ้ 60 ผู้ใหญ่มาแล้วนะ หลวง ประบุญตันป่าไร่เนาะ ครับ เจดีย์สามยอด ตั้งแต่เช้าลุงเอ้ย ฝนตกลุง ฝนตกอ่ะ ตกหลาย ฝนตกว่ะ ตกหน่อยเดียว สิหน่อยเดียวอ่ะ วันนี้ตกนักเนาะ โอ้ มันไปเป็นหอมกันเนี่ย ครับ กำลังใจตุ๊ลุงเด้อ ดีปอนเด้อ สาธุ ครับ ไหว้สา สาธุ โอ้ เจริญปอน ก็รีบกลัวรีบถอรีบพาไปตลาดถวายสายบัวจะเน่า นมัสการเจ้าตุ๊ลุง เฮ้ย วันนี้ก็จะไปเชียงราย ไปล้างขี้โล่บ้านแม่ เหลือเก้าขี้โล่ น้ำท่วมเกินคอเพื่อ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ ขี้โล่ เหลือเก้าขี้โล่ เนี่ย ตู้เย็นน่ะหยัง ลอยน้ำหมด เหลือเก้าขี้โล่ บ้านสองบ้านกันน่ะ น้องบ่าวก็เดือด มีใครมาล้างขี้โล่ช่วยฮะ บอกเลย อันนี้ ยินดี จะไปแล้ว เจ้า เจ้า นมัสการนะเจ้า สาธุ โอ้ สาธุ ฟังอยู่เด้อ ก็หลังกาดแม่สาวก็มีเยอะเนาะ โอ้ แม่เพนนะ เอาเลย ค่ะ พระเจ้า แสงไฟสว่างกาย แสงธรรมะสว่างใจ สว่างกายและแสงไฟ สว่างใจและแสงธรรมเจ้า ฟังชัดเจนทุกคนสายเด้อ เฮาต้องซักบอกเฮารู้เนี่ย อ๋อ โห ต้องซักอ่ะ ดีอ่ะ จ้ะ จ้ะ เนี่ยค่ะ จ้ะ โอ้ ดีอ่ะ ก็ดีอ่ะ แต่เสียงไม่ กำลังใจตุ๊ลุงเด้อ ยินดีเนอะ ค่ะ จ้ะ จ้ะ อ้าว สายต่อไป 0899556506 เจริญปอน ไหว้พระเจ้าตุ๊ลุง อ๋อ แม่จันเรือนใส เวตาการน้ำท่วมก้า โอ้ อันตี 2 ตีก็ลงมา ตี 3 ยังเดี๋ยวนี้ลงมาแล้วนะ ห่าใหญ่ขนาดอะ นี่ นี่ อันนั้นก็ ตอนนี้มีหน่อยเดียว หอยโมง 2 โมงปลายนะ เสีย มันได้มาทางหอมบ้านป้าบุญตันเนี่ยนะ ถ้าหอมป้าบุญตันก็ได้ โอ้ เอียมันโง่แฮงนะจ๊ะ ตกดีตกงามเนาะ ตกดีตกงามเนี่ย โอ้ ห่าใหญ่แต๊เนี่ย จ้ะ นั่นเป็นเรื่องขี้โล่ออกบ้านมาโล มันมีขี้โขขี้สามสปะ อีกดู แล้วนะ แต่ก็ตกปิ้น ปิ้นกึ่ง รถเก๋งก็มี แต่จุ่มโคลนหมดอ่ะ แม่ แต่ รถเก๋งเนี่ยหันกระเบนรถออกมา รถเก๋งนี่หันกระเวนมานี่ เวนมากึกดึกออกมาน่ะ โอ้ ตุกใหญ่ตุกลงเลยแท้ ปีนี้ปีหนึ่งแล้วก็น้ำถล่มทลายเนี่ย ตั้งนครเวียงจันทน์ก็แน่นหนาเด้อ ตั้งเมืองลาวพู้นน่ะ เมืองลาวก็ท่วมโลก ไปนะ ขอข่าวนะ เวียดนามแถมเนี่ยเนาะ ประเทศเป็นยังไงเนี่ย นอร์เวย์กันเนี่ย แผ่นดินไหลลงทะเล ไหลลง โอ้ หายไปกับตาได้กันน่ะ โอ้ มันยังมาไล่แรงมันเลย ทำน้อยหน้าไม่ถูกโลกไอ้แก่ไอ้เนี่ย นอร์เวย์ นอร์เวย์ แม่นน่ะ โอ้ น่าก็คลิปเปิ้นถ่าย โอ้ เป็นดีดู จัดเต็มเลยแม่ตัวนี้ โอ้ ยินดีแม่จันทร์เด้อ เจ้า ไหว้สาเจ้า จบรายการตุ๊ลุงก็ฟังท่านพระอาจารย์มหานิคมเนอะ เสียงธรรมจากวัดจันทร์เนอะ วันนี้วันเสาร์ เมื่อแลงเบิดตุ๊ลุงก็จะมาอยู่นะ เมื่อค่ำเบิดนะ 6 โมงถึง 2 ทุ่มก็ส่งกระแสกระจายเสียงไปตางหล่ายดอยนางแก้วพู้น เวียงป่าเป้า แม่ขะจานโมเดิร์น แล้วก็ถ้าว่าห้วยตองสักดีก็จะได้ออกอยู่นะ ก็ขอบคุณกู้เสียงกู้สายเนาะ ตอนนี้ตุ๊ลุงเวลาหมดพอดี ขอบคุณเนอะ ตี้เปิ้นได้ฟังกัน โทรกันเข้ามา เป๋นกำลังจิตกำลังใจ ส่งกำลังจิตกำลังใจไปตางปี้น้องเฮาตี้เปิ้นโดนน้ำท่วมเนอ จะไปท้อถอยเนอะ จะไปซึมเศร้า เอาป้อน้อยบุญปันนี่เป๋นตั๋วอย่างเนี่ย 700 ตั๋ว เป็ดก็หาย ป๋าถึงสามบ่อก็หายไปหมด เอาทำอกทำใจ มันเป๋นธรรมดาภัยธรรมชาติ เป๋นหยังตั้งเก๊าแถมใหม่นะ คนเฮาได้มีเริ่มต้นแถมเป๋นหยัง ขอเป๋นกำลังใจป้อน้อยบุญปันด้วยเนอะ เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยม พัดหน้าก็ค่อยมาปะกันแถม วันนี้ก็นำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเนอะ โชคดีมีชัยเหมือนกันจุคนจุต้านเนอะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง